Istma d aytma, azul fell-awen, berrkat dar-nneɣ ɣ tseddit n ɣassad ɣ uɣawas-nnun n tiram Ma rad necc ɣassad. Rad nsberrek in ca llah yan uselmad, tessnem-t kullu. Ismiraw n tiram ẓinnin, ɣassad in ca llah rad aɣ-isker yat tiremt, ad aɣ bahra tessusem, Si Taddarti Muḥemmed. Si Muḥemmed, merḥba bik dar-nneɣ. Merḥba. Kulci bixir? Labas, Allah ibarik. Ma rad necc ɣassad? Lḥemdullah. Ɣassad rad nsker lkelwa n uɛelluc s rruz. Champignons, d imikuken n lxeḍrat. Tigzelt ufunas s rruz. S rruz. Lmaqadir yaḍnin. Waxxa mla mara kullu gis tekteb. Ɣtay lkelwa n uɛelluc, rruz, la crème, champignons Paris, cwiya n zzebda, flfla ɛla tlata l-ackal. Qzbura, mɛednus, mṭḥunin, mhaccin, zɛma mqrḍin. Bbin. Bbin f imik d imik. Tisnt, lbẓar, tisnt. Taẓalimt icl, tamiṭact, taẓalimt mẓẓin, n tsnu ɣ waman. Imikuken n tiskert, la moutarde, zzɛfran, imiken n xizzu. Akka, ɣassad rad aɣ-tessnut tigzelt. Ma s rad tzwurt ɣ tiremt-nneɣ ɣassa? Rad zwurḥ bac ad nqiḥ tigzelt. Asi-d la planche ma f tbbit. Blati ad nsmad tiɣwit kulci sɣi. Nssaɣ lɛafit. Tigzelt n uɛelluc tmeqqur. Tlaqa-tt kan tadunt sɣirt, nḥawel as-tnebbi. Rad as-nekkis tadunt. Nekkis tadunt. Nekkis kan iẓuran, nḥid lli gis tmunin. Iya, tkun sneqqi. Tkun sneqqi. Tigzelt n uɛelluc, attuskar, tella ɣammas, tasa isfun ddat, igan lmutur n ddat, ɣammas n darmnan. Tigzelt bedda igan lḥaja igan muhima, waxa kullu ddat tigan muhima, walakin tigzelt ar tsfu idammen, tasa ar tsfu idammen ɣammas n ddat. Llah iḥfḍ, wanna txeṣṣa tigzelt, icqa cwiya, risque de dialyse, llah iḥfḍ Rebbi. Ad iɛfu Rebbi f midden-lli kullu merḍnin s lmerḍ-ad, yan. Ukan tigzelt nettat ur yumkin as-tnecc ɣ wass-ns. Nettat ula tasa matalan, ula kullu lli gan aguns n uḥlig-an, ɣ wass-ns icqa cwiya ad tcci. Ixṣṣa as tnejjat tnsa s ṣṣbaḥ. Ṣṣbaḥ, waxa. Bac ad gis tiḥid ɣan kullu, ssumum lli gis illan. Ɛad rat necc. Tga lfikra ifulkin. Ya, sul ɣ lɛid lkbir, wanna kna nas, walakin lɛid lkbir. Acku ɣ lɛid lkbir, ma zwwurn s kabab, matalan. Iya, walakin, iya, zwwurn midden, walakin xas ar gis akkan midden lxaṭr, wanna gis ur ikfan lxaṭr, ittackan macakil mbaɛd gis bzzaf. Ad nkes sul aɣina. Lmeqla ɣilad a tessnu tigzelt zwar? Ya, tessnu tigzelt. Nḥid sul lli gis iggusen n tadunt. Lmuhim, ar as-nakka lxaṭr, ad as-nkkis tadunt, maci kullci. Ɣanna mu nufa. Ɣanna mu gis nufa, ad ur nḍiyeɛ bzzaf tigzelt. Ayna mu git nufa nkes-as, talli mu ur nufi, hati ila ma s-tijjit. Tatin tigzelt, iɣ ra as-tt issnu, izwar issnu-tt imik ɣ waman, yan 3 dqayeq kan, issnu-tt ɣ waman ɣanin, mbaɛd asi-t, bac ad gis iffeɣ kullu lli gis illan ɣan. Ɛad ira as-tt issnu, ken as-tt issnu direct. Ur gis illi lmacakil, acku ur gis illi walu. Kunni nejja-t tnsa. Ya. Wanna ira nas-t-isteɛmal ɣ dduq-ns, issnu ɣ waman. Ddbiḥa ɣir matalan n iṛumyen dɣa, ur gis itili bzzaf, ma ddbiḥa n nekni, ar kullu gis iteffeɣ ɣ lli gis illan, acku tga ḥalal. Ddbiḥa tfulki, ar kullu gis iteffeɣ ɣ lli gis illan, ḥatta kun ccaykad ur raḥ tskr walu. Tin iṛumyen, rubbama, ad tzwar tessnut ɣ imik n waman. Ɛad ra as-tt tasit, tsfit aman tsirst. Ɛad imma as-tessnut. As-tessnut. Bac ng imikuk n zzit tabldit, ɣir imikuk. Taɣenjawt meqqurn n zzit tabldit, meqqurn, imikuk n zzbda. Ɣir imikuk n zzbda, ur teḥtaj bzzaf. Imikuk n zzbda. Ṣafi. Anta taɣenjawt meqqurn. Taɣenjawt meqqurn. Bac nḥawel as-ng imikuk n uẓalim ɣilad. Kagi tfsiɣt ad tɣas imik. Darnɣ taqriban yat tẓalimt nclḍ sṭa. Rad as-tin nzayd i zzit. Wis tabldit d tmudit. Ɣar imik. Ɣar imik. Skan bac iban imik bac issiga aẓalim. Acku ɣilad ḥd git imik ɣammas nxdad ur saḥa. Ur ak iban bzzaf. Imikuk n uẓalim. Xad ici maci muckil, tḥan staɣn mani yaḍnin. Imikuk n uẓalim, iclḍn. Nsmas ɣilad. Ya. Ḥars imik. Ya. Ad nasi yan utbṣil. Nsiɣ tat cwiya. Ara. Ckan kli aman. Ar as-nzayd imikuk n ttuma ɣilad. Tiskrt. Nstḥlak xtana bac ana. As-tt nhacc cwiya. As-tt nẓḍ mzyan. Ar tt nṭaci mzyan, ar tt ntbbi. F imik d imik. Imik d imik. Tt nẓḍ. Gitn cwiya. Ad tkf imikukn rriḥt. Ɣilad rad as-t nismas nta d uẓalim. Nzayd cwiya ukan zzit. Gayet nalqabi baraka. Lmuhim, zzit lɛud ar t-in-tga taqriban f lkimya lli darna illan. Lkimiya lli raḥ. Lli rad daɣ d-issnu tigẓẓal lli darnɣ illan. As ngi tigẓẓal. Ntta tatiwra bzzaf, tḥtajja ad tnu bzzaf. Kra s tnwa tgẓẓlt ar tiqqar. Ixṣṣa ka ad tnu s imikk. Ɣar ar tmuna. Ar tmuna ar tiqqar, ula tbsl, tgga acica. Taqriban mck igan lwqt n tinwit-ns. Ɣir as-tkan sḥaluk, ṣafi, mn baɛd ng as la crème. A ka tamẓ cwiya ɣilad agayyu-ns. Ẓrat, ɣilad as-tkan tkcm lɛafit, ṣafi, rad tɛlm. As tamẓ cwiya. Acku ur gis ixsan. Ur gis ixsan. Ad tnu 2 minutes. Rad as nzayd imikk ukan n lqzbur d lmɛdnus. Imikk n lqzbur d lmɛdnus, ṭariqa dima zud Lmɣrib. Lli nqrrb. Ya, lli nqrrb. Mk lli s bda nssnwa, mk lli s nbddu dima ɣ wammas n tiram-nnɣ. Dima nafs ṭariqa. A stt ka nsgl cwiya bac a kullu tt tkcm lɛafit ɣid tasga. Mn baɛd rad as ng la crème. Mac takm cwiya. Rad zwar la crème, ɛad rad as imikk sul, imikk sul bac ad la crème ɣir dak ras ttirit. La crème fraîche n lkuzina, maci la pâtisserie. Ṣafi, ɣilad daɣ kullu nqllb. La moutarde nttat as izwarn. Nttat as bda tacka ɣ wammas n la moutarde. Ar is-tferkay, ar is-takka ismun. Ukan ɣilad ṭariqa lli nskar, lli ɣ as nzuyd la moutarde ɣilad, tlla yat lmakla ar tt skarn irumin. Ism-as rognons à la dijonnaise. Lmnṭaqa n Fransa ism-as Dijon. Ɣayann a f ssn middn la moutarde lli nzzan ɣ wammas n lɛulab, ar nn gis ttafat moutarde de Dijon. Win Dijon. Dijon, tlla yat lmnṭaqa ɣ wammas n Fransa, ar skarn la moutarde bzzaf. Nitni ttntajn. Ya, ttntajn bzzaf. Smman as ism n lmnṭaqa-yan nsn. Nzad ttimbuya ɛla la moutarde, ar as ttinin moutarde de Dijon. Ukan ṭariqa lli s skarɣ ɣilad, zud ṭariqa n Fransa. Ɣikka a tt skarn. Bahra middn bzzaf ar sis snwan ɣilad, ar sis snwan s la moutarde. As nzayd ɣir la crème fraîche. Ukan ṭariqa ɣid, tlla yat tɣarast n irumin lli skarn. Nitni ar as tggan, qbl ad gin la crème, qbl ad gin la moutarde, ar as tggan imikk ukan n ccrab. Nkni ur as t ngi acku, ur ra as t ng acku lmakla-nnɣ nkni tḥlla. Lmuhim, mnck taqriban n la crème fraîche usiɣ? Yan lkas n la crème fraîche, taqriban 100 gram. Lkas mqqurn. Lkas mqqurn n la crème. A stt nj ad tnu cwiya ɣilad. Ẓrat mamnk a tga. Tucka-d. Moutarde nttat tfka-yi s imikk ukan surya. Ar d-ttacka ḥtta bla la crème fraîche. Iyyih, ar d-ttacka ḥtta la moutarde. Ukan xtad ar as ttinin la sauce ɣilad, ar as ttinin la sauce moutarde. Iga la base-ns la moutarde. Lli igan la base la moutarde, la moutarde d la crème fraîche. Ur sul i buryas. Rad stt nj ɣilad. Is rad stt nḥiyyd. Is rad stt nḥiyyd. A stt nḥiyyd acku tnwa. Ur sul ixṣṣa a sul tbqqa ɣ wammas n lɛafit, iɣ tbqqa ɣ wammas n lɛafit rad daɣ tiqqar bzzaf. Ɣilad tẓram ayt iman, han tigẓẓal ufunas lli nɛdl, nskr as la sauce la moutarde d la crème fraîche, nssnwa tnt nit, tẓram taɣarast lli s tnt nssnwa, rad tnt nj ɣilad ad brrdnt s imikk. Ad brrdnt, rad tnt nj, mn baɛd nssrɣ tnt, in ca Allah. Nssrɣ tnt dar lwqt nna ra ndrisi tiram-nnɣ, ra nɛdl ɣilad rruz. Ra nẓr taɣarast s a t tɛdalt. Rad d nasi lkasruna. Darnɣ ɣid rruz nssnwa t ɣ waman d imikk n tisnt. Bac a ka irṭb cwiya, bac a isrxu. Ur akk bahra t nssnwa mliḥ, ɣir s imikk. Ɣir s imikk. Ra sul t nkmml. Ɣikka n tinwit n rruz ɛadi iga iḥbubn, nra ad ig kullu ad ur iɛjn. Ya. Rad t inn ng matalan ɣ lkasruna. Iyyih, as ng imikk ukan n zzbda. D imikk ukan n zzit. Imikk n tmudit. Imikk n tmudit d imikk ukan n zzit. Imikk n zzit tabldit. Tabldit. Snat lmɛlqat n zzit. Snat tɣnjawin mqqurnin n zzit tabldit. Tḥrrk. As ng zzɛfran. Zzɛfran ɣbra, ad as ifk llun. Rad nasi lmqla. Ṣafi. Matalan ɣilad bac a nssnu, lli ɣ ad nssnu ḥtta nttat, as ng imikk ukan n zzit. Lli ɣ ad nssnu ɣilad. Rruz ntta rad t nssnu waḥdut, xtad yaḍni rad nssnu les champignons, d imikk ukan uẓalim mẓẓin d yat txizzut. Ya, imikk ukan n waman bac ad ur is. Ad t nssnu s imikk. أنا جبت كنا ينوا مزيان. يسوم أمان اللي سكيغ غيد. هاتي يسوم مزيان. يكمل تينوي نس. أت ناج غيلاد، نگا خطرة خطرة، أر ت نسحرك. را ناج غيلاد، أكلي تزرام إيمانا ن الروز، نگات إن. أكلي ساوني غ ينوا غ وامان، نتباراو نسنو. إيميك ن زيت العود، إيميك ن تموديت، را ت ناج أ تسيس إيميك. إيه. را يس نگ إيميك أوكان ن تيسنت. من بعد، را نلحقو دغيا الحال. نسنو غيد إيفلفل أزگاغ د أوزگزاو. Voilà. إلا دارنغ غيد لمقلا ياضنين، نگا ياس إيميك ن الزيت تابلديت، إيفلفل أزگاغ د أوزگزاو د أوراغ، نبي ت ف إيميك د إيميك، غكلي تناد. را سن نزيد، نگ تيسنت. إيميك ن تيسنت. إيميك ن تيسنت إي الروز حتى نتا. د إيميك أوكان ن لبزار. إيميك ن لبزار. غار إيميك أوكان، ماشي بزاف. أت نحرك شوية. ولا أت نحرك شوية باش هاد النسيان شوية. تحرك تيسنت نس. زدت عليه الطن شوية، يسوم أمان آن. وانا كا گيس نرا باش أ يامز إيميك. الروز اد غيلاد أ گيس نسكر la garniture، ياك؟ ياه، la garniture. أش نفرد نفي ت غيلاد، لينوان. نسحرك إيفلفل غار س إيميك، غيلاد را تين نزايد إي الروز. ياه. تقولي قلت لك. باش أ يفك النوع ن الديكور، يعني، إيگا غين، نزگيت الروز س الخضرت. الخضرت. ياه. زا تومز مزيان، مع العافيت تجهد شوية. غكاد أ يزين. ياه. غيلاد يتعجن شوية، أشكو غيلاد أ يكمل تينوي نس، نگا ياس أمان يتعجن، غكان كا س نرا. باش الوقت اللي را تلقى القالب اللي س را نعدل la garniture، يمون. غيلاد را ناسي لكاسرونا ياضنين. لمقلا ياضنين. نستعان سرس. نگ گيس إيميك أوكان ن الزيت. الخضاري اللي دارك تسنوت، خيزو د les champignons. د les champignons. د أوزاليم. د أوزاليم. هي الحاجة نسنوات وحدوت. أد ناسي les champignons. باش كرا يگات الحاجة تنو مزيان. أزاليم. دارنغ غيد les champignons de Paris أوغراف. إيلي دارنغ أوزاليم مزين، أزاليم مزين نسنوات غ وامان د إيميك ن تيسنت، غكلي تزرام. أس نگ إيميك ن لقزبور د لمعدنوس. إلا دارنغ زا ياد إيميك ن لقزبور د لمعدنوس يقرضن. أد ناسي خيزو ياد اللي نسنوا ياد اللي، أماش ينوا حتى وانا. كرا يگات يخصا كيس نسنو غير باش، أشكو وين كولو يخصا كيس نسنو غير باش أ ور نخسر لوقت. أشكو أزاليم د خيزو غوي را يامز بزاف ن لوقت. وينا ينوان كا نسحرك س إيميك. خيزو غيد اللي سنيغ، ينوا غ وامان حتى نتا. نبي ت زود غكاد اللي تزرام، نسنوت غ وامان د إيميك ن تيسنت. أتن فلاس نسرس. كاين تزايد. أسن نگ إيميك أوكان ن تيسنت. بزاف. أت نحرك مزيان، باش أ تن تكشم العافيت مزيان. أشكو les champignons أر ينوا دغيا، ياو أوغراف. أزاليم نسنوات غ وامان، خيزو نسنوات غ وامان. يخصا تن غار إيميك ن لحما. ياه، أ يرغ مزيان، يسوم إيميك أوكان ن الزيت آن، زعما ن العطرية. العطرية، الله يجعل البركة. غيلاد راس نقلب، باش نجغل ما نجنب. أد ور يخصاد. نسرغ. نسرغ. نسحرك شوية. فان قيتي دائما شوية. ممكن نسير ماشي مشكل، الدحيمون. غوا د أوطبسيل اللي غ را نقدم. نقدم، ياه. الطبق نغ. سامحي يا سيدي الدرسي غيد، إلا دارنغ لمول. غكلي تزرام إيماننا، يعني، غيد إلا دارنغ لمول تقريبا زود والي نتعدال لكيكا، ياك أ سي محمد؟ نعم، نفس الطريقة. نستيت نكني باش أ گيس نگ الروز غ أوگنس. را ت ندز س إيميك باش الوقت اللي غ را ت نخوو، أد يغي الشكل ن لمول اد اللي دارنغ يلان. إيه، من بعد را ت نعمر غ أوگنس، إيه، س تگزال. س تگزال د الروز. تيگزال، نعمر الروز. إي حيك زود إيغ نسنوا لكيك. را يس نگ الخضرت اد كولو اللي نسنوا. كولو اللي نسنوا، تسوات گيس. شنو نحتاجها؟ غيلاد را ست ندر س تغنجاوت. باش أ گيس يامز شوية. أفاد أد يغي الشكل اللي نرا. بسم الله البركة. سقسي غير العافيت، وانا السعودي راه س إيميك، ناقص اس غير س إيميك. أد داغ ناسي أطبسيل. أ يس نسكر غكاد. من بعد نسيوريت غكاد. عليك أ مولانا. هذا غادي يسكن لي من بعد. باتيف، ما شاء الله. إن شاء الله. متين. صحتك أ سيدي الدرسي. يعطيك الصحة. يوشكاد زود لكيكا. زود لكيكا أوكان، الماكلة أشكو تيري ما داس باري فان فوليمان، الروز اللي يتعجن. أد داغ ناسي إيميك. صافي، هو غير باش أد يتعمر. نسرغا تيگزال، نسرغا غيلاد، نسرغا الخضرت حتى نتات. أد ناسي مور les rognons، نست ف أوگنس غيد، أوگنس اد. نحاول أ كولو ست نشكم س أوگنس. تيگزال اد أر تنت نتگا غ أوگنس، لخوا اللي اغ د ياگورن، إيه، غ أوماس ن الروز. إييه. را يس نگ الخضرت اللي، كولو نستفو غ أوگنس نس. إييه. وراسو تباني حبات لاصوص. تبات لاصوص. مهم، اشكو تلا كيس المرقة، المرقة زقتي لا موطارد. راس نتفي يميك لاصوص هكا. نكنز. بركة. خصها غير نحيد. ناسي غير هاد خيزو، الخضر هاد كله، فلاس نسستوا. مهم، خيزو، لي شامبينيون، د وزاليم مزين. نسكر اس كان الديكور شوية. تقريبا يكا الديكور هاد غير ما داك يسمى رواس. زود كان الحلوة. بلا الحلوة. وشنا؟ كسكسو. كسكسو. نفتو غما الحاج تيرومين، راه قد داكي تنسكر الحاج نحن كنا. ديما نفتو صغالي مونسن بزاف. صغالي زاك اللي سنت بريزونتين مسائل. راس نستف خيزو غ يكي نس. غ يكي نس. إلما س وزاليم. س وزاليم. غكرس هكا باش يشيك شوية الديكور. من بعد راد نسرس حتى غ يكي شامبينيون. زعما نسكر غيكا باش يكزوز غادي السينوا. درنا لساننا خيزو، يخصا ات نسنو غ وامان، د وزاليم تا نتا. يغ نوفا ات نسنو، ولكن يخص شكون الماكلة ترخا توجد. خيزو نتا راه كل عطينو، يخصا ات نسنو وحدوت، باش ديز نحن كيدي غا ما سنتين. اللهم ات نسنو غ وامان، نسمون ت داغ نيضنا. ونا دار الوقت يرا ات يسنو وحدوت. راد نكا لي شامبينيون غ يكي نس، د وزاليم مزين. تيسكيوين سرس داغ مدوار لي شامبينيون د خيزو. صافي، كلشي تقريبا نكملت. وديك الطبق يكمل. ايه، إلا كيس الخضر، إلا كيس الروز، إلا كيس شامبينيون، تيكزلت. صافي. الخضر تلا كاع. غير راد اس نسكر يميك لا ديكوراسيون. غير لا ديكوراسيون، يميك اوكان الخس، الخس حتى ما تيشا غير وتكسو نحتاج، اسكان اللي نكني غادي يشير سول بلاصة ما تن تكان، كاست ماشي مشكل، كاع غير ديكور. ور يكي المشكل بزاف. راس ني يميك اوكان الربيع كيما القاعدة. اللي اد اس يفي يميك ن تزكزوت، يميك ن طراوة. يميك اوكان غير غ الجناب. اد فلاس نتفي يميك قزبور د المعدنوس. قزبور د المعدنوس، صافي. ور يي تفلت ماد اك تينيغ حتى على الوصفات. كايكات الحلقة ارد كيس تاويت الجديد. الجديد ما يغلبن غايلي زرين، يعني. الصحة والراحة. ار اك بهرا تشكرغ ف الجهد نك اللي داغ تكات، أفاد داغ تحيلت كرا ن تغاوسيوين، كرا ن نصائح، كرا ن تيرام اللي رخان، يعني، أرتنت سلكم تيمانين. إلينت لفايت. إلينت لفايت. تنميرت نك أ سي تدارتي. تيرمت ن غصاد تفولكي. تكا تيرمت تفولكي لا غ الشكل نس ولا غمس نتطف نس. ركبه راسني مير كي خلال جديد إن شاء الله غ الحلقة نا د يوشكان. بارك الله فيك. أيتما د يستما، الحلقة ن غصاد تزرام تيرمت لي كيس نسكر، لي كيس تيكزلت، تزرام الخضر لي اس نكا، الروز مامنك اس نسنوا. سيتيم كن تسوسم تيرمت ن غصاد. جربات ست اتوروك يستوغرس، وانا يران ا يسقسا كرا ن تغاوسا نيغد وانا دار كرا ن تنايت، الإيمايل نغ راد يتاني ما دوغم يزارنون، marachghassad@snrt.ma. وجيغ اون الصحة د لهنا، أر تس ديتان د يوشكان اختينا. تيروري. جيرثا كي نختيري ثنازورت تمقرانت ليلى شاكر. أمشكينا غيري فوزي أناروز. أمشكينا غيري زي سوس ترابوت ن تيفاوين ن سوس. عاودة كي نختيري نجمة استوديو دوزام كوثر براني. ديار ن تاتسا نيويوم د أنازور رشيد رفيق. إنازورن ا مرة تمسرقة ماكيسن ديو سيسنون تيروريوين أس السبت. Ad wara tarmut da yesɣer temdint-nni ɣer tɣiwant n Lḥusima, mamec teddar rryaḍa. Qqareɣ-awen-d da imtakineɣ, ttaɣ ara ggaj di telfaza n tmaziɣt. سيادنا، جاتكم غريبة تلقاوني كنخلص الضريبة وأنا فرحان. إيوا سيادنا، حيت هاد العام صدر قانون جديد اللي كيعطيني فرصة باش نخلص كاع الضرائب اللي كتسالني بلا غرامة، بلا زيادة وبلا ذعائر، ولا حتى مصاريف التحصيل. سواء كنتو أشخاص أو شركات، حتى نتوما ديرو بحالي. وكيف ما كان المشكل، الحل موجود. إلا كنتو معطلين في الخلاص ديال الضرائب ديالكم، وتحسبت عليكم شي غرامة أو أي تكلفة أخرى، ما عليكم إلا تخلصو من دابا حتى ل 30 ديسمبر 2013، وراه ما غتأديو إلا القيمة ديال الضريبة. وإلا كانت كتسالكم شي غرامة أو زيادة وما عندها علاقة حتى بشي ضريبة، راه ما غتخلصو إلا 50% منها. سيرو من دابا للقباضة ديالكم. سولو على وضعيتكم وهنيو بالكم. هادي فرصة ليكم، ما تخليوهاش تفوتكم. من دابا حتى ل 30 ديسمبر 2013. نخلصو ونساهمو كاملين ونبنيو مستقبلنا مجموعين. Aytma d istma, sslam n Ṛebbi fell-awen. Berkat didnaɣ ɣ uɣawas-nwen Tadamsa n tmazirt-inu, aɣawas isnubbucen f lumurat n tdamsa n tmurt d usbuɣlu-nns. Ar ukan sul ntteqqel s uzref n liḍrab zɣ 1962. Ɣ uzmz lli ɣ lkmen wussan ittexṣar ufars ɣ tdamsa n tmazirt 250000 wass ɣ useggas. Tlekm tmaɣt niɣd nnizaɛat 450 nnizaɛ ɣ useggas. Maya d aytḥin ad d-nawi amsawaḍ f watig n liḍrab, nsawel f uzref-ns. Atig n liḍrab as rad ditun nrẓm tagrawt n wass-ad ɣ uɣawas-nwen Tadamsa n tmazirt-inu. Mnck ad texṣar tdamsa n tmazirt ɣ liḍrab? Mnck ad texṣar tedrimt yuman n tnbaḍt kaygat aseggas zɣ liḥtijajat? Liḍrab ɣ igr yuman d uslig d izwiln. Azref n liḍrab as rad ditun nrẓm asfsl n tgrawt-ad. Mad d-yiwin afad ur iffuɣ uzref n liḍrab zɣ useggas n 1962? Ma igan tannayt n tnbaḍt d lpaṭruna d inmula f uzref n liḍrab? Aytma d istma, afad nsawel f igzman-ad iḥaḍr didneɣ ssi Ḥasan Afasi, igan bdda ɣ tmawast n twuri d ttkwin lmihani. Ssi Ḥasan, merḥba bik. Merḥba bik. Riɣ ad k-steqsaɣ, ssi Ḥasan Afasi, maxx aylliɣ kullu lḥukumat lli zrin ur ẓḍarnt ad d-ssufɣent yan lqanun tanḍimi n liḍrab? Nhar mi nqqar nna lqanun tanḍimi n liḍrab ur d-iffiɣ cci ḥayyiz lwujud, maci muckil n lḥukumat. Bel nhar mi nqqar lfacal ixraǧ lqanun tanḍimi, nbda nɣẓẓa laṭraf ttalat, لأنها فيها النقابات، فيها الدولة طرف، النقابات، الباترونة. نهار مي نقار ديفغ القانون التنظيمي أنه يسيد كي الفترات المتعاقبة للحكومات، إلا أنه يتعقب وتيفغ شا حتى البرلمان. السبب ينس أن هناك اتجاهين. الاتجاه الأول أنه نهار مي نقار تقنين القانون التنظيمي، دين لبعاض قارن أودي أنه تقنينه هو تقييد الحريات النقابية. دين يجي الاتجاه الثاني، يقار أودي، تقنين قانون الإضراب، قانون تنظيمي، يعني القانون يتقنن الإضراب. نتا ديج ن الرابط، نغ يج ن الأداة، الوسيلة، ميزي ننظم الإضراب. ماشي أي وقت يخصها نقل الإضراب بدون إشعار لا الباترون، لا السلطات المحلية، لا جهاز التفتيش المكلف كي القطاع. يغ نوري غيكاد س مايد، يعني، أر نسوال ف تقريبا يجن 50 عام، زغ 1962، ور سول يفوغ، ماخ ايليغ ور جي زدارن زعما الموافقة كراتسن؟ نقار زي فترة ن 1962، جميع الدساتير كاع المغرب، إلا أنه كي الدستور 2011، نزار الدستور وريتين وشاس، أجليد نا الحسن، أجليد نا محمد السادس، ات ينصر ربي، كي الخطاب ينس أنه يأكد على أساس، خس الان ما يسمى، كي البرلمان، كي 11 أكتوبر ألفين، يقار على أساس أنه يخص إقرار وجود قانون تنظيمي للإضراب. ثم يسيد كي الدستور، كي المادة 29، ينص خس. يسيد كي يج المادة ناني قال لك خصها د يفغ القانون التنظيمي، يحدث لأول مرة، يتحدى الولاية التشريعية الأولى. بمعنى ذلك، تذر وقت ميغا سنفكا جميع الأطراف، سكان جميع الأطراف، قد جان قيماتنا نقابة وحكومة وتا الباترونة، بمعنى أرباب العمل، أنه نحاول قد تقنين أن عيا ما يسمى توازن جميع الأطراف.